ta e ak'ach yi e tz'apray ayanir. Inkojt utata' ak'ach war usajka e wya'r twa' jaxir yi twa' utu' e ak'achob', utajwi inte' tz'aptun yi che: Jay niwinkirar utajwye't ani yi majax ne'n, jax ani uch'amye't yi uk'eche't twa' uchonye't. Ne'n ma'chi intajwi tab'a nyan inte' k'ampa'r, inb'ijnu xe' ajrertaka xe' intajwi inkojt ut ixim xe' tuno'r e tz'apray ayanir tama or rum. Kanwa'r. Xe' matuk'a uk'ampib' matuk'a utujurur. Ch'ajb'e'yx xe' turanox sajmi takaron, kasutpa tama inte'yx ajk'in taka inte'yx kanseyaj. Jay k'ani ixkano me'yra tama e ojroner ch'orti', uyub'i pojron tama e Facebook Morwar Ojroner Ch'orti', o b'an ub'an tama e TikTok ALMG_ch'orti'.